Piyali momachtiani. Hoy quiero que vean la diferencia entre verbos que empiezan con tla y los que no empiezan con tla. En vez de explicarlo, quiero nomás dar ejemplos hasta que lo puedan analizar. Nitlakua. Yo como en general. Nihkua. Lo como. Nitlaoni. Yo tomo en general. Nikoni. Lo tomo. Nitlapoua. Yo leo en general. Nikpoua. Yo lo leo. Nitlapohpoua. Yo limpio cosas en general. Nikpohpoua. Lo limpio. Nitlakoua. Yo compro cosas. Nihkoua. Lo compro. Nitlahkuiloua. Yo escribo. Nikihkuiloa. Lo escribo. Xitlakaki. Escucha. Xihkaki. Escúchalo. Ahora vamos a poner dos verbos juntos para hacer una frase más grande. Amati significa gustar y neki significa querer. Nikamati nimihtotis. Me gusta bailar. Nihneki nimihtotis. Quiero bailar. Nikamati nikochis. Me gusta dormir. Nihneki nikochis. Quiero dormir. Nikamati nitlakuas. Me gusta comer. Nikamati nihkuas pitsotl. Me gusta comer puerco. No se puede decir nikamati nitlakuas pitsotl. ¿Saben por qué? Nihneki nitlakuas. Quiero comer, en general. Nihneki nihkuas pitsotl. Quiero comer puerco. Nikamati niuitonis. Me gusta saltar. Nihneki niuitonis. Quiero saltar. Ahora, para terminar, miren este video. Espero que puedan entender mucho. Timoitase. Komale shimo kushmela wa ya pe was timitotis, ya pe was timitotis. Komale shimo kushmela.